Assalamu aleykum wa rahmatullah, renndo fulɓe. On calminaama, gooto kala innde mum e yettoode muɗum. Kala to ɓii pullo waali, en ndokkii mo juuɗe. En calminaama calminaali ɓuri teddude e calminaali ɗi. Hannde noon ko entretien min ngari waɗde, entretien exclusif. So mi mbii entretien noon, peut-être mo mi hollu on mo ngannduɗaa on ngoowaani yiide mo e réseaux sociaux ji, on ngoowaani yiide mo aussi kadi e teleeji, on ngoowaani yiide mo aussi kadi e bannge haala, sabu ko homme de l'ombre. So wiyaa homme de l'ombre ko neɗɗo cuuɗiiɗo, kono no golla golle mawnde nde ngannduɗaa rien que pour développement pulaagu, rien que pour développement leñol ngol, hannde on min dañii ɗo henna. Min noon mi anndaa noon holko ittii mo France haa o ari ɗo e Sénégal. Mais ɗum ɗon fof ma leer e ɗo e Full TV. Mi salminii on, mi salminii yeeɓiyankooɓe Full TV fof. Mi yettii on aussi encore une fois. Mi yii commentaire uji mon e bannge Assimi Fanta, nde série o gasi nde. Min yii on kolliri mbelema moɗon, on kolliri aussi kadi yiyannde mon e tous les commentaires e duwawuji moɗon fof yettiima. Haa jooni le meilleur reste à venir, en jokkat gollude, jokkon waɗde abonné, jokkon wonde like, jokkon aussi kadi waɗde partage, sabu ko onon woni doole amen. Doole liingu ko ndiyam, minen min mbaawi ko waɗde, kono nafoore nde e waɗde fayida nde ko moɗon. Donc noon, en njettii mon no feewi, no feewi, no feewi. Kala ndarɗo Assimi Fanta du début à la fin, en njettii mo no feewi. Kala baɗɗo heen clic gooto ou bien like gooto, en njettii mo no feewi. E deuxième saison, inchallahu rabbi, mawo ar. E deuxième saison Dewgal aussi kadi mawo ar. Ɗum fof nana e laawol. Mais taade min paandi ko korka ka, e korka ka bientôt yetto. Inchallahu rabbi, min mbaɗantu on korka ka. Caggal korka ka noon, ma on njii surprise aji keewɗi. Sabu emin njiɗi hade amen naatde e korka ka, Full TV yetto 100 000 abonnés, presque yettiima haa paari. Ɗum fof noon ko onon, on njettaama, on manaama, on mantaama aussi kadi, doole men ko onon. Njokke waɗde abonné, njokke waɗde like. So taw jooni jooni ngarɗa e Full TV tawa a waɗaani abonné, to kaaldanmi e ma ɗo, sa ƴeewi les, so taw aɗa waawi liirde bindu, ma yii to winnda s'abonner ɗo, ɗon boddata. E cela veut dire que a waɗi abonné e chaîne o, waɗde abonné o wona njoɓdi. Wona kadi ko njoɓata lewru et tout ça là. Waɗde abonné o tagata tan, kala ko min mbaɗi e chaîne o arat haa e téléphone ma. Sa dañi temps ma njeeɓa. Sa taw a waɗaani abonné taw, waɗ abonné, dog waɗa abonné. To vidéo o les ɗo, to winnda bindi bodeeji ɗo, to winnda s'abonner, ɗon boddata, addan ma laafaaji tati, bodda gondude o, cela veut dire adane chaîne o. En calmini koɗo amen, no wiyee Samba Niang. Samba, a salminaama no feewi, no feewi, ɓurɗo anndireede e MC Baabi. Joom Baabi Events, holi on woni Baabi Events? Hade amen naatde e nder yeewtere nde, caggal calminaande, no calminɗa yeeɓiyankooɓe Full TV. Eyi, eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam. En calmini banndiraaɓe sehilaaɓe. Eɗen puɗɗoro bismillahi rahmani rahim. Sibu kala ko njiɗa e aduna, kala ken fuɗɗo, puɗɗoro bismillahi. Bismillah. En njetti Allah noon, en njetti jinnaaɓe ɓe, en njetti seernaaɓe, en njetti waliyaaɓe men. Donc, en naatiri heen bismillahi. Eyi, Yero, ko weltaade arde tawde ma ɗo e Full TV, e aussi e softeende ko mbaawata posde mi question ngaaji fof mi jaabo heen. No mbiɗa ni noon, Baabi wona neɗɗo réseaux sociaux ji, e kala ko njiɗa e aduna noon, wonata tan to rewa haa yetto quoi. Effectivement. Voilà. Donc noon, mbiɗam ko hol Baabi? Bon, Baabi, walla hol Samba Niang? Hol Samba Niang? Eyi, Samba Niang noon ko gorko mo Jalli Jeeri, eɗen mbaawi wiide Jalluɓe Jalli Jeeri to Walli Waalo. Donc, njeyaami ko Jalluɓe, région de Matam, département Kanel, commune de Aouré. Eyi, Samba Niang noon jooɗi ko e France. E aussi ne dilla e événementiel ko heewi. Ko wayno programme uji baɗooji Europe e baɗooji ɗo e Afrique. E rewiino noon e art, musique, waɗi rap, waɗi fof. Mi nani a wonino rappeur. A wonino rappeur. Rap o woni ko yahaani njaha caggal leydi, dogoɗa, njaha caggal leydi, ou bien rap o yoɓaano oɗon? Parce que so mi juumaani, onon ngonno Lewlewal Fouta, so mi juumaani, groupe mon. Très bien ça. Ko minen ngonno Ƴettu micro ma. Ko minen ngonno Lewlewal Fouta. Donc, Lewlewal Fouta, ko mino Malick Dougou Deme. Donc, ko minen mbanno créé Lewlewal Fouta. Allah waɗi noon, art ne yaaji. Art ne heewi façon. Art peintre no woodi, art jimoowo no woodi, art artiste gamoowo no woodi, artiste aussi baɗo production e baɗo événementiel no woodi. Donc noon, aɗa waawi yaade to, so ɓooyi seeɗa duttoɗaa ga walla ngartaa ga. Min mboɗo waawi finde tan mi ara e comédie he. Ko art, neɗɗo so wii kam mi oppiran, mbiyam noon mi oppaani, mi yaari oto bannge. Way kono aɗa woni entreprise gooto, saha fof change fonction. Donc noon, actuellement fonction am ko waɗde produire, ko waɗde événement ji, mais travaille avec les artistes. Donc ça veut dire noon, art o mi oppaani ɗum, mi oppaani raɓɓude, mboɗo waawi finde mi waɗa son gooto, walla mi waɗa single, walla mi yaltina album. Est-ce que dande no weli haa jooni? Est-ce que dande no weli haa jooni? Parce que dande no, e ley ko ɓooyi a liggaaki dande nde. Est-ce que dande no weli haa jooni? Ay, dande kam to wonno ɗo tan ɗon woni. Change ani hay batte. Ok. Eyyi. Ok. Baabi aussi min njii aɗa dilla e bannge association uji. Ko wayno hannde leydi France, en jooni jogi ɗon des associations, mboɗo nana association ko wayno Yonti neɗɗo annda hoore mum. Holko saabi ɗum? Ko yiɗde mo pulaagu ou bien ka homme de culture tan ou bien t'es un artiste, alay sago mbaɗa ɗum? Eyyi, Yero, milieu associatif ko milieu jaajɗo. Donc geɗe keewɗe pour mbaawa wallude ɗum, il faut que ndewa e association. E aussi a haali ɗo association mo ngannduɗaa ko association gonɗo e nder ɓerndam. So a haali Yonti neɗɗo annda hoore mum, ça veut dire ko min woni Yonti. Salmini Sallam Tooro. Ko min woni Yonti, ko Yonti woni min. Sibu Yonti ko association mawɗo gonɗo France e dillowo e affaire culture. E aussi hay première journée culturelle mo min mbaɗno, min mbaɗi parrainé ko Elage Ndiaye, ene wonde Elage Baba Mal. Aɗa anndi ɓen ko mawɓe leñol he. C'est vrai. Donc noon, no kaalirɗa ni, sa yi mboɗo dilla e association ngaji he, pour mi arta e question ma, ko pour toujours wallitde leñol ngol. Ɓeydaade heɓde doole bannge association ngaji to, pour waaw toujours wallude leñol he, leñol ngol. Parce que association ngaji ne keewi, mais sa nani Yonti neɗɗo annda hoore ma, Yonti neɗɗo annda hoore mum, ça veut dire il est temps ko mon fof annda hoore mum. Mon fof annda to immi, annda tradition mum. C'est vrai. Donc association mawɗo, kadi goɗɗi e goɗɗi nen toon, comme par exemple Yaakaare Leydi. Mille couleurs. Mille couleurs. Haɗi mbayno leydi ɗi ngasata. Eyyi, donc noon Yonti neɗɗo annda hoore mum kam ko fedde darinde, mawɓe hellifaaɓe vraiment annduɓe ko njahata, annduɓe koye mumen nam aussi. Machallah. Ene liggoo kadi ko yooɗi. Machallah. Et puis mi yii kadi Yonti neɗɗo annda hoore mum, ɓe ngittino ɗo Demba e Bojol, ɓe ngaddi ɗumen France hikka 2019. On ngaddi an MC Babi et aussi kadi label ma Babi Events. En mbaɗi festival des grandes vacances. Festival des grandes vacances o en joui Orléans, en joui Mantes-la-Jolie, en joui Paris Asnières-sur-Seine. Donc holno miijo ngo arde e ma, et aussi kadi rendinde les artistes, est-ce que c'était facile ou bien weeɓano quoi? Ok, joni mbaɗa ɗo posé question ngaji ɗi, mi waɗan résumé premier o tan, mi arta e deuxième o. Donc addude Demba e Bojel nde, ɗum ko no mbimami ni, journée culturelle mo Yonti waɗno. Donc noon, so aɗa yiɗi waɗde mawninde culture ma, ngaddata ko woni aada e cosaan. Ça veut dire Demba e Bojel, sa nani ɗum, c'est comme mbiya le lion et le lièvre. Donc Demba e Bojel ko cosaan men. Hay so eɗen tinda mbiyata nden ko fowru e Bojel. Demba noon woni fowru, Bojel woni Bojel. Donc ko woni hakkunde maɓɓe ko a faman tan. Ko ɗum addani min addude ɓee ɗoon pour toujours wurtinde leñol ngol. E deuxième question o, ko kaalɗa ko festival de grandes vacances, ɗum ko Babi Events. Babi Events ko label de production. Donc noon Babi Events addude artisteɓe, ittude ɗumen nam Afrique walla Sénégal, addude ɗumen nam France, aɗa anndi ɗum c'est pas une chose aisée, wona huunde wemde. C'est pas facile, c'est pas facile. Donc noon, heewɓe ƴeewi waɗde ɗum, mais après voilà, c'est pas facile. Ko pellital e tinnaare e jogaade force. Et puis no min mbaɗa ɗum de, min ngona 1000 personnes, min ngona 2000 personnes. Ko presque min trois personnes. Effectivement. Parce que min, après je travaille avec Amadou Baro Sall woni Sallam Tooro. Sallam Tooro. Ene wonde Ramatoulaye Sow. O ko tampe Babi Events. Donc aɗa anndi, voilà. Donc ɗum ɗon noon ko pellital. Effectivement. Ko pellital. Effectivement. E ɗum ɗon wona huunde wemde. Heddi ko noon sippiraama, waɗaama haa waɗi. Idée no arde am, ko mbiymi ko vraiment il faudra que ƴeewen solution holno artisteɓe men mbaawi yaltude, mbaɗa des tournées comme artisteɓe leƴƴi goɗɗi ɗi no mbaɗata ni. Ça c'est vrai, mi felaaki konngol ma, mais je pense que leñol Pulaar amin manque des producteurs hono ma. Yimɓe tan dariiɓe tan no wiye, a min de mi waɗa spectacle. La fois passée, Viviane ari France, joui Paris. Sa ƴeewi gadduɗo ɗum o ko DJ Raho. Est-ce que a faami? Baaba Mal, la plupart zénitaaji ɗi tawrimi ɗi fof waɗannooɗo ɗum ko Matar Subatel. Donc pourquoi en ngala des producteurs hono ma? Parce que min an njiymi aɗa dilla, mi yiyani producteur goɗɗo. Mboɗo nana noon neɗɗo wiyama, a, min mboɗo yiɗi ngaron ɗo, jouon ɗo, mais sen wonata producteur. Comment no idée o ardi toon natata, nde ngannduɗaa kadi no satti e leñol Pulaar? Voilà. Ko mbimam ko production ko pellital. Ko pellital. Yimɓe men heewɓe ene mbaɗa des activités, aɓe pija, ɓe njiɗa addude artiste tan, fijanaɓe so pari, ɓe pari heen. Mais producteur, sa yehi wontata ko métier. A waɗan engagé, pellita, pewna kayitaji ma, njoƴƴina. Heddi noon wona liggey ma. Njaha aussi fottoyde artisteɓe, woni à la rencontre des artistes. Donc noon mbaɗa rencontre artisteɓe heewɓe, njindira e maɓɓe, njewtida e maɓɓe. E aussi nganndinaaɓe aan ɗum ɗo ko liggey ma. E kala to ɓe ndilli, aɗa waawi arde liggondira e maɓɓe. E heddi kono producteur uji, so a yii keewaani e pulaagu tan, kono mbimami ni. Mi wiyata ɓe ngannda ɗum ni, mais ɓe njaaraani toon. Kamɓe ɓe njaari toon ko mboɗo waɗa programme, ar fijanam, so gasi mi gasni, mi pari heen. Mais comme production de métier, ɓe mbatta liggoraade noon, tout le temps ɓe njirlo. Min jooni ko ɗum addi kam ɗo, e itti kam France, addi kam ɗo, ça veut dire ɗon en ngarat presque ɗon, ko meccalam, ngarat, ko meccalam. En ngarat ɗon, holko adduma Sénégal? Parce que jooɗiɗo France kam, holko waɗata Sénégal? Ete a fuɗɗima boyde ɗo jooni. Voilà. Donc noon, ko meccal quoi. Ça dit, haalpulaareɓe, il faudra que joomum fellita, fewna kayitaji mum, joƴƴina, waɗa engagé, waɗa ɗum comme liggey mum, watta waɗde production. Eyyi, ko ɗum tan. Festival des grandes vacances, min mi arino, Amadou Diallo arino, il y avait Dougou Deme, il y avait Marba. Holno, weeɓino ou bien weeɓano? Non. Parce que min won ko nganndu-mi heen, won ko kaalanmi, donc voilà quoi. Weeɓi, weeɓani, wawata weeɓde, mais quand même weli, waɗi réussir, ɗum woni l'essentiel o. Aɗa andi huunde kala ko jiiɗa, so waɗi réussir tan, hay so muusi, a yejjitan muusal o. Effectivement. Mais quand même muusino. E aussi, no mbimi ni, idée no arde yam, ko renndinde ɓiɓɓe fulɓe, adda artiste ɓe, ɓe ngara ɓe pija toon. Après aan, on est des amis. Gila hay, gila ni festival de grandes vacances arani, mbamami contacté, mbimi: Yero, aɗa waawi ƴeewde artiste mo ngannduɗaa, aɗa waawi addude mo walla mo kooliɗaa, walla mo njiɗɗaa, walla mo ngannduɗaa, mo njiɗanɗaa, ngardon, après ngaron France, mbaɗen des spectacles. Mbiɗa ham eyyi, mbiɗa ham min noon yoni kam ko Amadou Diallo. Ma mi noddu Amadou, après mi addora mo. Mbi mo mi alaa problème, min ko ɗaadi ko an woni toon, no fewnitiri ma fof, no fewniti kam. Après nde woni noon, après mbaɗɗa sélectionné Amadou. Min kaldum ga e Jammin Tekki, Marba en, e Dougou Deme en, e Ramata Ba. Ayi, après bannge, ɓeen ngoni ko bannge Europe to, min kaldi toon. Après kalɗen ga, mbaɗɗen coordonné. Haa ndeen yonti, ngarɗen, juuɗen, weli, waɗi réussir, et aussi lanci heen ko heewi, parce que lanci téléji ɗi, lanci kala ko ngadduɗen, vraiment, c'est, waɗi réussir, alhamdulillah. Won cikkuɓe, min mbiɗo anndi Baaba Events ko Samba Niang jeyi label o. Won sikkuɓe noon Baaba Events ko équipe o, mo ɓe jiirno Festival des Grandes Vacances, ɓeen ngoni Baaba Events. Ou bien Baaba Events ko label ma? Non, Baaba Events ko label am. Ok. Heddi ko noon ko so aɗa liggoo tan, dañat mo ɓe liggorɗa. So a liggidiima e yimɓe noon, au moment to liggoɗon ɗo, way kono staff ni. So a wi staff, ko équipe o fof. Kono noon, huunde fof ene woodi jeyɗo. E donc noon, Baabi Events ko création am, Baabi Events et Production. Machallah. Donc création am, heddi ko noon, heddi ko fof ko woni, c'est ko équipe, ko entourage. Ok. En calmini Marba, en calmini Dougou Deme. Mais jooni, holko adduma Sénégal? Ka garɗo joom waagu walla ka garɗo, qu'est-ce qui se passe? Holko tagi Baaba en? Mi yiima dal aɗa rondi kayitaaji, aɗa ni ministèreuji, aɗa ni jeewo yiide yimɓe mawɓe ɗo e na ɓe, aɗa ni prépara e dossier ma. Min won ko nganndu-mi heen seeɗa, mais aan njiɗmi haalna yimɓe ɓe, holko mbaɗata Sénégal? Eyyi, addi kam Sénégal ko événement. Événement encore? Événement e dow événement. Ko événement goɗɗo kadi? E événement oɗon gadduɗo mi ko événement mo ngannduɗaa ko poɗɗen yewtude. On événement tan ne waawno wonde cœur débat, émission ha laaɓa. Mais en ngujjan heen seeɗa, ñande wonde kadi eɗen mbaawi artoyde heen. Effectivement. Événement o ko pour mawninde debbo africain. Debbo africain. Debbo africain mawninde ɗum Europe. Europe. Aɗa anndi tuubakooɓe, ɓe cikkata debbo africaine ko debbo tan poɗɗo jooɗaade galle. C'est une femme au foyer qui doit rester à la maison. Alors que oɗon jamaanu natti, femme africaine d'aujourd'hui, c'est une femme émancipée, une femme qui anticipe. Donc ko debbo jogiiɗo haqqille, baawɗo wonde président de la République, effectivement, baawɗo wonde bureauji, baawɗo wonde fof. Ko oɗon idéologie njimmi yimɓe ngitta e haqqillaaji mum en nam. Min mbi donc yo min mbaɗ élection Miss Afrique Europe. Élection Miss Afrique Europe noon, neɗɗo so nani élection Miss tan sikkata ko beauté face quoi. Mais minen ko beauté intérieure. Ça veut dire beauté intérieure woni njoondam ngonɗam nder neɗɗo. Non, effectivement. Eyyi, ɗam ɗon noon, holno ɗam andirte? Ɗam andirte koye valeur neɗɗo o. Valeur neɗɗo, il faudra que joomum min mbaɗa présenté rewɓe mo ɓe ngannduɗaa janngo ɓeɗon mbawi jogaade hay société o. Ko ɗum tagi élection waɗe. Parce que ñande mum, ñande élection Miss nde, waɗete des exposés, waɗe des questions, culture générale fof, ha yimɓe ƴeewa rewɓe vraiment des intellectuels, mbaɗa ɗumen nam yeeso, ɓe gona ambassadrice projet o, mbawa waɗde défendre la violence faite aux femmes. Ñalam fof aɗa yiya rewɓe ne mbare. Effectivement. Neɗɗo jagga debbo tan ɓuri ɗum doole wara ɗum. E dow justice balɗe 2 gasi. Aɗa anndi ɗum wona ko yooɗe société men. Effectivement, effectivement. Eyyi, won leñol men ngol noon, won ko jim haalden seeɗa. Ɗum tagi mbima ɗum tan ne wawi wonde émission. Heddi ko ma bon, bat joom haqqillaji waɗoɓe analysé ɓe ene mbawi wadde analysé no jiɗmi haalirde ni. Par exemple, min joni koye exemple tan dokkami hooram. Min mi wona Fuuta, mi resa debbam, mi fina, mi looto ha mi laaɓa, mi waɗa croiser les bras, walla mi fawdira koyɗe. Mi wiya mo def bottaari ndi, joomum ya defa, sokka, sotta, ara, ɓallina, ñaama sen mbiya non non, ɗumen haaɗi lamɗam. An ɗum ɗo welani. Dirtina boolo, joomum yaha gayna kadi, a rokkat ɗum ko beele mo ɓernde mum. Gayna kadi lawƴa kaake, fitta galle, ɗum ni taw an aran ɗon hay batta watta. Ɗum ala Europe. Effectivement. Sa fini an tan e debbo ma gondi galle. Wo yo wotto kedanɗa mo. Parce que hay sharia ena haali ɗum. Debbo ene foti yurmeede, ene foti walleede. Sharia joni ko gorko foti duggoyde. Mais enen sa haali ɗum société ɓe mbiyata kaɗa ɓe mbiyata ko an ay batta anda. Koldo debbo ma. Ko gorko bawaɗo. Ko gorko bawaɗo. Donc noon mbiyata. Min kam mi yii debbo goto wi kam gorkam kam ñannen ne o sodani kam bagi fof ko taska ha taska. Ɗum kam mi yii ɗum. Eyi, andi ɗum kadi ɗum wona. Ɗum kadi yahani. Mais hunde goto woni ko kalɗa, ça me va droit au cœur. Woni holɗum hollude jondam debbo taw wona mbaadi ndi tan. Parce que so ɓe mbi élection Miss, la plupart cikkata ko joomum en ƴeewata ko hollude bandu neɗɗo o, e aussi kadi jondam neɗɗo o, e ɗum ɗon. Donc sa wi élection Miss Africa tan, la majeure partie idée ji ɗi yahata ko toon. Mais c'est bien aussi kadi no mbaɗɗa woni holɗum hollitde ko woni nder ko. Woni la beauté intérieure, jondam gonɗo e nder bernde o, jondam gonɗo e force gonɗo e rewɓe halpulareɓe, force gonɗo e rewɓe africain uji ɗi ganduɗa peut-être tubakoɓe ɓe nangirat ɗumen ko joomum en, ko femme au foyer, joomum foti ko heddade galle. Parce que hande kala debbo mo jiiɗa mo, mo wima so mi wonino gorko mo mi waɗni, mo mi waɗni, so wonino gorko watta haydara. Donc noon koye oɗon monde min goni. Bien an a faami ɗum ha aɗa waɗa rendinde rewɓe ɓe, rendinde kadi kala debbo Africa pour siftorde ɓe kadi beauté mo ɓe jogui o woni beauté intérieur. Ça je pense que c'est un cause non, mais ɗum kadi Baabi an tan a wawa waɗde ɗum. Comment no gollirta hen e ko mane événement o aussi? Eyyi, ɗum joguimi ko équipe. Équipe o woni ko Équipe o kam mboɗo nana hen Mayana Traoré. Mayana Traoré. Mayana kam mi andama, mi meeɗa yiide mo, kono mboɗo andi kam ko ɓuri hen hewde ko liggodirta ko Mayana kam nani hen. Mayana Traoré, on ko malien, o woni ko France. Donc e woɓɓe Houley Ba en, safalɓe nene hen, parce que affaire o wona Sénégal tan. Nabila en nene hen, Salima en nene hen, Ivoirien en nene hen, Congolais ji nene hen. Donc Afrique fof rendi oɗon événement, ko événement mawɗo. Et puis Et puis ko ɗum mawɗo. Bingel Halpulaar rondi projet. Eyyi, donc noon ɗum tagi Halpulareɓe potani hedden caggal. Eyyi, ɗum ɗon ko équipe woni to France. Équipe o ko équipe maɓe mbaɗa composé maɓe jetto 20 personnes. Donc mum fof ene wodi to heɓi. Wodi des membres de jury. Ene wodi commission waɗoɓe recruté. Ene wodi commission mo ganduɗa ɓeɗo ko manager ɓe mbaɗata coaché les Miss. De passage Yumma Sall. Yumma Sall ko hen jeeya. Yumma Sall ko neɗɗo gandaɗo e milieu men. Waɗino mannequinat, waɗino fof. E aussi on koye coach uji jeeya, kam mbaɗata formé Miss uji ɗi. Ayi, donc noon woni hay Miss Ouest Africa kanko Yumma Sall o. En calminimo de passage depuis Genève. Donc noon Animatrice 2STV. Voilà, waɗi ko pecce pecce pecce. Ko équipe woni toon, équipe complet. Jooni min ko ngonmi ɗo e Sénégal ko, kamɓe ɓene continue liggey ɓe paɗaani mi. Ɗo kadi aussi eɗen poti heɓde ɗo équipe. Hay ɗo e Sénégal équipe waɗano, parce que affaire o wona affaire pamɗuɗo. Ko Afrique fof renndi. Hay équipe oɗo ngonɗen koye waɗde ɗum créé. Eyyi, donc noon, ko noon yaari, wona ko idée am, ko min liggitto e maɓɓe, mais quand même ko équipe waɗi ɗum créé, waɗi ɗum. Ok, jooni ko adduma Sénégal ha jooni a naata? E ko ɗum pour promouvoir l'événement. Ah, pour promouvoir. Pour mi mawnina événement o. Effectivement. Aɗa anndi événement baaɗo noon, so wiyaama ko rewɓe mawninte, ko debbo africain mawninte e nder Europe, ko hollirde Europe debbo africain ene jogii valeur. Waɗde combattre violence rewɓe mbatte o. E aussi haɓaade ko ngannduɗaa, surtout étudiantuuji rewɓe africainji arooɓe toon, haɓe njogii problème. Rewɓe men étudiantuuji arooɓe toon ɓe, haɓe keɗi kaalami ko 90% ne jogii problème. Ɗum mbima ene waawi wonde émission goɗɗo. Eyyi, donc min ngartoy heen e ɗum ɗon fof. Ɗiɗon problème aji fof e mariage uji gonɗi toon ɗi. Yimɓe cikkata mariage uji toon ɗi ne mbeli, non, mariage France ɓuri huunde fof muusde. 90% ne souffre e mariage uji gonɗi toon ɗi. Donc ɗum ɗon fof koko foti yewteede, koko foti ƴeewaneede solution ngaji. E nder ɗum ɗon noon, ko ɗum tagi ngarmi ɗo pour waɗde rencontrer certains rewɓe, ko wayno ministre de la femme. So wiyama combat rewɓe, ɓe ne poti daraade, ari ko ministre de la femme. Effectivement. E woɓɓe woɓɓe les ONG haɓontooɓe droit ji rewɓe, ko ɓen ngarmi waɗde rencontrer e waɗde des émissions comme ça pour mi waɗa promouvoir événement o. Et aussi deuxième événement mo jimmi waɗde aussi, mo jiɗɗen waɗde. Eyi, deuxième événement. Ok, ok. Ɗo jooni, enen e événement o ko mane watta? O waɗata ko septembre, inchallah. Septembre wonata? Septembre waɗata, ko toon to leydi France? To leydi France, inchallah. Est-ce que y aura des artistes surprises ou bien ko missuuji tan e ko wayi noon? Ko genre, hol genre événement pour yimɓe ɓeydo faamde? Événement o, sa nani événement élection Miss Afrique Europe, il faudra kadi africainji ngara heen, artisteɓe ngara heen, animateuruji ngara heen, comme par exemple Yero Sow, an ka. Par rek, en jekken yahooɓe France. Dañi dem Full TV. Wona Full TV yahata de? Eh, Full TV yahata. Full TV inchallah. Day dem France, pare. Voilà. Donc, ok, an ka artiste mo ngannduɗaa, hay gooto tan présenté Afrique. Donc, hono mon cohla toon. E woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe. Wayno eɗen mbaɗa négociation noon avec beaucoup des artistes, ko wayno Viviane en. Ay, mi yii ñande en dañiren rendez-vous avec Viviane, voilà, et Queen Biz, voilà, et tout ça là. E woɓɓe woɓɓe. Est-ce que ministère de la culture eɗen Eyi, ɓen fof eɗen jogde maɓɓe audienceuji, ok, pour toujours promouvoir projet o. Ok. Eyi, ok, hay ñanden, en jehi, en jii manager Wali Seck, toujours, mais noon ɗo en mbaɗan limité. So Yero ari, Viviane ari, heddi ko en njahan leydi wondi ko wayno Mauritanie, dane moɓe ngadduɗen toon. Effectivement. Fama Mbaye par exemple eɗen mbaɗa e mum discuter. Fama Mbaye, Mauritanie e woɓɓe woɓɓe. Ko noon Mamadou Lamine. Mamadou Lamine, voilà. Très bien ça. Big Baba tapeto. Kabdinuma o. Tapeto, tapet. Voilà, donc ko noon. Eyi, ko ɗum ɗon tan addi en quoi, pour promouvoir, pour mawninde événement o e tentinirde banndiraaɓe. Ok. Je pense que on paami, on woni Babi Events. O haadani tan, minen, en 2019, kanko itti men ɗo, nawi men ha France, min mbaɗi trois dates. Machallah, e dow gargol makko, invité min, invité Dugu Deme, invité Marba. Donc, vraiment, ha Amadou kadi ari heen et tout ça là, ko neɗɗo timmuɗo, neɗɗo ko aussi kadi moƴƴo e suka kadi ganduɗo kadi ko waɗata ko e ala ko woji mo so wona développement culture pulaar. Mbiɗa festival Yo Wuur Pulaagu. Ɗum ko programme goɗɗo. Festival Yo Wuur Pulaagu, ko Sénégal mbaɗata ɗum, ou bien ko Europe mbaɗata ɗum, e ko mane njiɗɗa waɗde festival Yo Wuur Pulaagu? Eyi, Yero, on festival kam haali hoore mum. On kala ɓiɗɗo pullo to woni yo par. Aɗa anndi élection Miss Afrique Europe o, on ko Afrique fof. Oɗon noon ko kala pullo. Pullo aduna o fof. Ok. Pullo Sénégal, pullo Mali, pullo Mauritanie, pullo partout. Pullo Guinée. Donc noon, waɗata ko éditionngaji. Pullo Gambie. Pullo Gambie, waɗata ko éditionngaji. Aha. Première édition, njiɗɗen waɗde ɗum ko Sénégal. Ok. Eyi, njiɗɗen waɗde ɗum ko Sénégal. Ok. Festival Yo Wuur Pulaagu. Sa nani festival Yo Wuur Pulaagu noon. Oto ngujje innde nde noon. Eyi, eyi. Oto ngujje innde nde noon. No ɓe ngujjata. Yo Wuur Pulaagu tan. Ça veut dire ko wuurtinde pulaagu. Yo fulɓe fof ndendu, ngona neɗɗo gooto. Parce que hannde kala ko renndi heɓan force. Aɗa ne haala ko satti. Eyi, kono ene wona. À travers oɗo festival, inchallah, min keɓ vraiment to njagguɗen oɗo festival, inchallah. So en mbaɗi première édition Sénégal, en mbaɗi deuxième édition Gambie walla Guinée walla Mauritanie, troisième eɗen njaarano e Afrique he pour renndinde fulɓe. Inchallah ma fulɓe heɓ ko keewi to njaggi. Baabi, ko njiɗɗa ko yo Allah walle, kono aɗani waɗa ko satti. Eyi, weeɓaani. Weeɓaani, kono rien n'est impossible. Alaa ko waawa wonde so wonaa ko waɗaaka essayé. C'est vrai, c'est vrai. Faut mbaɗa toujours essayé. Donc festival Yo Wuur Pulaagu holto waɗte, koye nder fuutaaji ou bien Dakar ɗo wonata ou bien holto waɗte so nden yonti? Eyi, leydi fof ene woodi tan to ɓuri jogaade force. Ok. Eɗen mbaawi waɗde ɗum Dakar walla mbaɗen ɗum Fuuta. Ok. Mais leydi fof kam waɗata heen ko gootol. So waɗi Sénégal gootol, l'année prochaine wattata ko Mauritanie. Ok. Année dewɗo heen o watta ɗum ɗo. Eɗen mbaawi noon waɗde ɗum Dakar ɗo, ok, Grand Théâtre par exemple. Théâtre, ouais. Ko fulɓe fof nen ɗo. Ok. Ngara kawren, fulɓe Afrique fof ngara. Ok. Guinée en, Mali en fof ngara. Machallah. Ngana wonde kadi mbatten leydi wondi. Machallah, machallah. Jooni en paami, a waɗi amen introduire Baabi Events holko woni. Min njii ko Baabi Events golli ko. Baabi Events aussi kadi nana e gollude. Et aussi kadi omo nayi programme uji aussi kadi waɗde d'autres programmes, inchallah, ko wayno festival Yo Wuur Pulaagu. Holko woni ko njiɗnoɗaa haalde taw mi naamndaaki ma ɗum? Eyi, ko njiɗnoomi haalde tawa naamndaaki mi. Ko so a wii yo mi haal ko naamndaaki mi, noon kaalanmi ko aan. Parce que en kaalaani holko addi ngal ɗo ganndondiral, e ko addi aussi haa ko oɗo émission ne waɗe. Ok. Eyi, aɗa anndi yimɓe so ɓe liggondiri, liggey o yooɗi. Effectivement. Kadi ɓe kotondiraani. Effectivement. Teddungal woni ɗoon, fof woni ɗoon. Ɓen ñande wonde so ɓe ngari ɓe liggondiri, jiilaaka mum fof ene dogana goɗɗo on. C'est vrai. Donc noon, anne ka neɗɗo moƴƴo, neɗɗo mo alaa problème, neɗɗo laaɓɗo reedu, neɗɗo jiɗɗo pulaagu, kaɓaaɗo, vraiment kaɓaaɗo, gaccuɗo jolfuɓe, acci leƴƴi ɗi fof, ene dare pulaagu. Alaa fof ko wiyaaka heen, alaa fof ko nanaaka heen, mais wi kañum ko maayde seernda ɗum e pulaagu. C'est normal. Donc hono on, so mbiɗo waɗa ko wayno événement ji, ko on ngiɗatomi vraiment ƴettude. Effectivement. Parce que ko sacrifice woni ɗoon. Ko sacrifice woni ɗoon. Yero ko sacrifice mbaɗɗa e pulaagu. Donc noon, ɗum ɗoon njiɗanmi haalde, anndinde ɓe ko Yero avec Baabi, ko tiiɗi woni ɗoon. Ko haɓɓere tiiɗnde, ko fimde tiiɗnde. Donc noon, ko liggondirde entre Yero e Baabi, ko weltaare mawnde. Eyi, donc ko weltaare mawnde, liggondirde ma e aussi, mi meeɗaa jooɗaade haa nimsitmi hay seconde ko nganndumi Yero ko. Heddi ko yo Allah juutnu tan continue. Amin. Eyi, ko ɗum ɗoon. Amin, ndennden fof, min noon, min foti haalde. Parce que aan a fotaani haalde. Parce que aɗa anndi mbiɗo, vraiment, min dey mi waɗi label et puis mi yiɗi liggodaade e ma heen. C'est pas facile. Deuxièmement, minen ko min njuutu jeereeji. Mais ɓernde amen ko pulaagu woni heen. Goonga. Donc so neɗɗo funti amen e bannge pulaagu tan min jaɓat funteede. Sabu ko neɗɗo ko yiɗi ko, ko ɗum tan funtete heen. Mais aan ngarda mbiɗa ko ngare liggoɗen. Min ngarmi ko waɗi kam impressionné dans un premier temps ko neɗɗaagal ma. E yiɗde ma aussi kadi leñol ngol. E aussi kadi respect mo jogiɗa e banni Adama. Neɗɗo no waɗma ko muusma tawa yaltata yeeso ma. Neɗɗo no waɗma ko muusma muñana ɗum haa hoota, ƴeewa décision mo ƴettata. Ɗum noon c'est pas facile. Et puis kadi wondema honnête aussi. Min seeɗata ɗum parce que min mi ari France en juillet ha pare, programme o gasi. So taw ko bannge production tan, programme o gasi, a pare neɗɗo o. Mais malgré tout mi waɗi toon presque un mois et quelque. A ƴeewani kam to komi, subaka kala ngara. So taw fini, mi yari café, mi ñaami, mi dummini. Donc jusqu'à séjour o gasi, a heppani, a haaɓani, a waɗani ko ngannduɗa ko vraiment, parce que koɗo kam aɗa waawi haddemo hunde kala, ha heddo darde e haltoyde. Donc noon minen min ñaagantuma tan, parce que an ko njiɗɗa ko, min mboɗo laaɓa. Kala nde doole ɗe ɓeydiima, a jooɗoto aɗa conseille ami, waɗir ni, waɗir ni. Je peux dire que production Assimi Fanta so waɗama, la majeure partie ko an woni source o, parce que an woni e hooram aɗa conseille ami, essaye d'internationaliser ko mbaɗata ko. Full TV no foti waɗde ɗum ɗo. Waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni. Donc tu fais partie aussi kadi des conseillers de Full TV. Koye Full TV njeyɗa, kala ko feewi heen aɗa ndaara, kala ko feewaani heen aɗani waɗami alerte. Ɗum wat hono neɗɗo hono ma weeɓa. Donc min foti jarnaade ma. Min foti jarnaade ma. Et puis kadi ko piɓɗa ko e ko njiɗɗa waɗde ko, yo Allah yettin ɗum. Amin, amin. Oto gaño daño heen sago mum. Amin, amin, amin. Parce que min ngari, neɗɗo addi amen haa France, rutti kadi, mi haalata détail ji, parce que won ko kaalata, voilà, won ko kaalata tottat joomum en buzz ni. C'est ça. Wattu ɗum émission quoi. Donc ɗum en mbattat ɗum émission goɗɗo. Jarani. Et c'est tout juste tan pour hollitde, ummaade ville, ngara e leydi, tawa neɗɗo o bisma ma, o wiima bisimilla, hannde kortata weeɓani aussi. Donc noon, vraiment on vous remercie. Et puis kadi mboɗo wiye tous les autorités halpulareeɓe, yo ɓe nanngu e ko mbaɗata ko, parce que ko mbaɗata ko a waɗanani ɗum hoore ma tan. A waɗani ɗum aussi kadi pour yiɗde ƴeewde heen kaalis tan. Aɗa waɗa ɗum pour développement culture, aɗa waɗa ɗum pour leñol ngol, ka fierté aussi kadi leñol ngol. Ko satti aussi kadi ngonɗa e waɗde ɗo, ene woni holɗum? Wonde un promoteur halpulaar mo ngannduɗaa, ƴettat ɗo des artistes ina men caggal leydi en, ɓe meeɗa dannaade en, ɓe meeɗa miijaade ni e nder aduna mumen. Est-ce que maɓe njaha caggal leydi? An hokka ɓe opportunité o ɗon, ɓe ngara ɓe njiya ɗon, e kadi leur carrière et tout ça là. Ɗum aussi kadi c'est pas facile, parce que hannde kala garɗo artiste omo ni miijo, est-ce que o dogota? Est-ce que o watta addantagal? E kala nde artiste waɗi noon, an promoteur o a dañi caɗeele. Donc vraiment on vous encourage. Encore une fois, merci beaucoup. En calmini encore une fois, dernier konngol. Eyyi, min kam dernier konngol am e ɓiɓɓe fulɓe, toujours ko yo ɓe njaggondir. Ko satti. Tinno. Tinno ɓe njaggondira quoi. Eyi, ɓe njaggondira kadi ɓe lawƴa ɓerɗe ɗe quoi. Enen fof ngonen neɗɗo gooto. Aduna hay batte wonani. Kala ko njiiɗa e aduna gasat haa laaɓa. C'est vrai. Won wonnooɓe ɗo taaniraaɓe men. C'est vrai. Taaniraaɓe ɓeɗon ngari, ɓeɗon ngari, jooni ko génération men, njaggondiren quoi. C'est vrai. Génération men ma ɓennu kadi haa wonta, haa natta, haa watta haalede. C'est vrai. Ƴettu micro ma. Yo ɓe njaggondir, ɓe ngona neɗɗo gooto, ɓe tinno, ɓe liggo. Ko ɗum tan. So ɓe njaggondiri, ɓe ngoni neɗɗo gooto, ɓe lawƴi ɓerɗe, ɓe liggiima tan, hay gooto haaltaake aduna so wonaa pullo. Eyyi, ko ɗum tan. Heddi ko noon, banndiraaɓe fof calminaama. Anne aussi, Yero, a jaaraama, a weltanaama. Full TV, notre technicien. Min mbeltanaama mo no feewi, Mor, grand technicien, vraiment. Mor Seereer, ah, ko Seereer. Jaamu, Seereer jaamu tukulóor. Ko Seereer aussi kadi mo ngannduɗaa, liggotoo tan ko e milieu haalpulareeɓe. Vraiment, vraiment. Parce que nganndu mo mi ko e milieu haalpulareeɓe, DJ Doudou waɗi amen présent. Mais gila nde min puɗɗi liggaade, min meeɗa dañde aussi ko musique amen bannge goɗɗo. Ino des techniciens et des techniciens. Mais hono Mor aussi kadi weeɓaani. An déjà yiyani. Voilà, vraiment. En calmini encore une fois yeeɓiyankooɓe fof. Kala ko yooɗi e haala ka wonaa minen, ko subhanahu wa taala. Kala ko ooñi heen noon, paame wayi noon. En mbaɗi remercier nanngooɓe e Full TV, no partage, no waɗa fof. En sen njalti ɗo ene haalani haala Zo Dieng. Min e ma fof, darniiɗo goonga. En calmini Zo Dieng. Zo Dieng darniiɗo goonga. Ko neɗɗo mawɗo gonɗo France, jiɗɗo pulaagu, darniiɗo pulaagu, voilà, kaɓanteeɗo kadi batte pulaagu. Jooni hannde o tikkata. En calmini Moussa Diallo, ah, grand Moussa Diallo. Jeya aussi kadi e waɗooɓe mi conseiller. Mi salmini ɓe, mi yettii ɓe no feewi, no feewi. Mi salmini aussi kadi jeewo galle, woni Maymouna Kanté, o ngannduɗaa vraiment, machallah. Mi salmini Lembelam aussi kadi, mi wiya mo bon retour aussi kadi. Warno woni ɗo en vacances aussi kadi, neɗɗo moƴƴo, jiɗɗo mi aussi kadi, korsinɗo mi. Machallah, one love, oto mbiye comme baddo bardasio ha ɓurti, kono noon, kono noon. A wat, a wat. Min mi salmini aussi Madame Niang, attention. A yahat Bakel, a yahat Kidira. En calmini Madame Niang. Madame Niang, depuis, machallah, Sendebou. Sendebou. Donc, ko noon. Ah, machallah. Ko jeewo moƴƴo, kadi ko jombajel, jombajel keso pul, kesel pul. Kesel pul. Et aussi, mboɗo wiya on, faɗe e Full TV e korka ka. Inchallah. Ma on dañ des surprises aji mawɗi, mawɗi, mawɗi e korka ka. Inchallah. Ma on njii Yoro e Boubel e surprise aji tan. D'accord. Virtualisation.